Мшыбзиақәа, Аслан Гьаргь-иԥа. Иахьатәи ҳаиҿцәажәара ҳалагарц сҭахуп ҳазызгәдуу ахҭыс ала. Ишаадыруа еиԥш, ааигәа имҩаԥысит БРИКС имҩаԥнагоз жәларбжьаратәи ахәмаррақәа. Уаҟа Аԥснытәи еизгоу акоманда раԥхьаӡа акәны рхы аладырхәит, 97 команда ахьыҟаз 13-тәи аҭыԥ ааннакылеит. Ари, жәаҳәарада, ҳара ҳзыҳәан ихҭыс дууп, насгьы лҵшәа бзиоуп, аха ишаадыруа еиԥш, алҵшәа бзиа ахьыҟоу аџьабаа дугьы ацуп. Иахышәҳәаауеи ҳаспортсменцәа реихьӡарақәа, урҭ зыбзоуроу ҳәа шәгәы иаанагои, насгьы аҿар рзы аҳәынҭқарратә политика ианыԥшыша алкаақәа ҳәа акыр ҟалома? Абзиара шәымаз, бзиала шәаабеит. Ҳәара аҭахума, ари даара ихҭыс дууп. Уи алзыршаз аҭагылазаашьа шәзеиҭасҳәоит уажәы. Ари зегьы ианҳаҳа, уи аҩыза аус ду шаҟало, аспорт иадҳәало, Урыстәыла аиҳабыра рҟан ааԥхьара ҟаҳҵеит. Абас иаҳҭахуп ҳспортсменцәа рхы аладырхәырц, аурыс ҳәынҭқарра ахадара, аиҳабыра иақәшаҳаҭхеит, ацхыраара ҟарҵеит, убри ибзоураны абас идуу жәларбжьаратә аспорт ҭагылазаашьа ҳхы алаҳархәит. Ҳәара аҭахума, ҳара ҳспортсменцәа даара ибзианы рхы аадырԥшит. Урҭ рзыҟаҵара азыҳәан ҳара ҳҳәынҭқарра иаунажьҭит иаҭахыз абиуџьет шаҟа аҭахыз убасҟа. Аҭыԥ иааныркылаз акоманда аганахьала даара ибзиоуп. Даҽакала иуҳәозар, ари иаанаго убри ауп, ҳара ҳҳәынҭқарра аспорт аганахьала азхаҵара иоуит. Ииашаны иазгәашәҭеит, даара ирацәан аҳәынҭқаррақәа зхы алазырхәыз, ҳкоманда ибзианы рхы аадырԥшит, ҳаԥхьаҟа урҭ ацхыраара иҵегьы рауеит, апремиақәа раҳҭеит, ижәдыруазар акәхап, иазгәаҳҭеит рџьабаа, атренерцәа азгәаҳҭеит. Уи ҳа ҳзыҳәаны изҵаара хадахоит, сара хаҭала уи иазызуеит ахылаԥшра, иҳаԥхьаҟа иҵегь еиӷьу иҳауеит аихьӡарақәа ҳәа сгәы иаанагоит. Ари, нас, ахәыҷқәа, аҿар рзыҳәан иҿырԥш дууп, ииашоуп, иқәнагоуп, адагь ԥсыхәа ҟаӡам, ҳмилаҭ агәабзиара рымазароуп. Урысшәала иҳәозар, здоровая нация. Здоровая нация ҳәа иаанаго убри ауп, афизкультуреи апрофессионалтә спорти рхы аладырхәроуп. Ҳара Аԥсны зегь уахәаԥшыр ауеит, убыс Аԥсны зегь ахьынӡанаӡааӡо спортплощадка дууп. Аӡынгьы, аԥхынрагьы араҵәҟьа иҟоуп иҟауҵаша. Уажәы акы сшаҿу даҽакахьгьы сиасит, аха Апрезидент ипрограмма шьақәырӷәӷәоуп, ашколқәа зегьы рҟын. Шықәсык ала иалымҵыр ҟалап, аха 2 шықәса рыҩныҵҟала зехьынџьара иҟалоит аспортплощадкақәа. Избан акәзар, уи амҩа иаша иқәнаҵоит, ауаҩы ихарактер ааиԥшыртә аҭагылазаашьа иауеит аспорт иалоу, дыӷәӷәахоит доуҳала, дыӷәӷәахоит мчыла, уи дпатриотхоит, Аԥсны азыҳәан иманшәалоу ҷкәынхоит. Убри аҟынтәи абас икьаҿны иуҳәозар, абри ахәшьара асҭоит, абри апланқәа ҳамоуп ахәыҷқәа рааӡара, аҿартә политика аганахьала. Ҳаиҿцәажәара иацҵо ҳаиасыр сҭахуп аекономика иадҳәалоу азҵаарақәа рахь. Шәара ишаадыруа еиԥш, ааигәа шәыҟан ақалақь Санкт-Петербург, уаҟа аекономикатә форум шәалахәын, имҩаԥыжәгеит еиуеиԥшымыз аиԥыларақәа. Иарбан лҵшәақәоу арҭ аиԥыларақәа ирымоу, насгьы абри Аԥсны азыҳәан иаҳа ихәарҭоу, иаҳа Аԥсны аҿиара иацхрааша ҳәа иарбан иалышәкаауа? Ибзиан иаҳдыруазар ахәҭоуп шьҭа Аԥсны иқәынхо аполитика иазҿлымҳау ҳауаажәлар. Ҳара иҳамоуп аполитикатә суверенитет. Аха иахьа уажәраанӡа иҳамаӡам аекономикатә суверенитет. Абри аекономикатә суверенитет шьақәҳаргыларц азыҳәан даараӡа аус утәуп. Ибзиаӡаны иаадыруеит, ҳара ҳбанк ахатә ԥара ҳамаӡам, ҳаекономика макьана уи алшаӡом. Убри аҟынтәи Аԥсны иахәо аусқәа аекономика аганахьала аиҿкааразы ҳара ҳаилызкаауа, иҳацхраауа Урыстәыла ҳрышьҭоуп. Сара Питер сызцазгьы убри азыҳәан ауп, Питер екскурсиа ҳасабла сымцаӡеит. Абарҭ иахьа Аԥсны ахҭысқәа иҟоу зегьы иаажәбо аргыларақәа роума, аизҳарақәа роума, асасааирҭақәа роума, ҳаирбаӷәаза аума, аихамҩаҿы иахьа иҟоу ашьақәгыларақәа роума, ақыҭанхамҩахь ицаз аԥара дуқәа, нас иалкааны ишәасҳәоит, абри зегьы убрахьынтә иааз усуп. Абри зегь заҟаҳҵо убри ауп, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы Аԥсны иқәынхо 140 нызқьҩык ауаа аус ура зылшо Аԥсны иқәынхоит. 50 нызқь роуп аус зуа официалла. 30 нызқь рҟынӡа иҵегьы иҟоуп убри азы акатегориа самозанятый ҳәа, абжа. Егьырҭ абжа Аԥсны иқәынхо иахьа ус рымаӡам, аус ахьыруа рымаӡам. Бара базхәыци, аҭаацәа реиҳабы, ма зықәра 15 зхыҵхьоу, иахьа ихы ахьиго имаӡам, ихы, он не может себя применить, иҟаиҵо издырӡом, аҭыԥ имаӡам. Абри зегь зуалу аусура аҭыԥ изыԥшаара, иҭаххар аус иуртә, иҭахымхар уи иара иалихыз мҩоуп. Аха ҳара, аҳәынҭқар, иҟаиҵароуп убри изы аҭагылазаашьа аусурҭа аҭыԥ ауаа ирауртә, ҳтәылауаа ирауртә. Аусурҭа аҭыԥ акаиҿкааразы иахьа иаԥсоуп аекономикаҿы, в среднем ҳәа ус уахәаԥшуазар, 10-11 миллион ҭыԥк аусура аиҿкаара. Иаҳҳәап, ахәыҷбаҳча ургылар, 200 миллион аҟынӡа иаԥсоуп ахәыҷбаҳча бзиа. Убра аус рулоит 18-20-ҩык ауаа рҟынӡа. 10 миллионк ҭыԥк, 10, 11. 50 нызқьҩык, иаҳҳәап, 50 нызқьҩык аҟынтәи ԥыҭҩык аусура рҭахӡам, 50 нызқьҩык аусура урҭ рҭахуп. 50 нызқь аҭыԥ аауртырц азыҳәан Аԥсны иалаҵатәуп 500 миллиард аԥара. 500 миллиард. Ҳара ҳбиуџьет, ҳара иҳарҳауа абиуџьет 9 роуп иҟоу. Шаҟа шықәса аҭахуи, убри мацара убрахь ҳаашьҭуазар, апенсиақәа ҳамшә... Уи ҳара ҳԥара, ҳара ҳамч иахьатәи мацара ҳақәгәыӷны иаҳзаҟамҵо усуп. Сара абри анысҳәо, сара сажәа даҽакала еиҭаргоит, сара исымоу оппонентқәа ирҭахӡам, избан акәзар, урҭ хықәкыс ирымоу ҽакуп, сара хықәкыс исымоу убриоуп, ҳмилаҭ, ҳауаажәлар аусура зҭаху аус руроуп, рҭаацәараҟны иҟазароуп иақәнаго зегьы, иахьа ахәыҷы иауроуп аҵара бзиа, деилаҳәатәуп, ачымазаҩ иауроуп аҳақьым ихылаԥшра, 6 нызқьҩык ауаа ҳамоуп акьыба зыхьуа Аԥсны. 500 нызқь мааҭ, миллионк аҭахуп аӡәы ихәшәтәра. Уахәаԥшыр, убри иаҭахуп 5-6 миллиард. Абри зегьы ҟаларц азыҳәан абра иааироуп аинвестициақәа. Экономический форум Питер убри азыҳәаноуп сзыҟаз. Аҩызцәа рырҳара, аинвестициақәа раагара. Уажәы Аԥсны имҩасуа апрограмма, аурыс ҳәынҭқар дҳацхрааны, апрограмма льгот кредитла иаҟаҳҵо. Уи уажәы ақыҭанхамҩа аҟны иалаҳҵеит проектк аҟны 800 миллион, ҽа проектк аҟны 700 миллион, 6 процентк ҳәа аԥара аурыс ҳәынҭқар иҳаиҭеит. 6 процентк аурыс ҳәынҭқар иара ибизнесменцәа ириҭаӡом. Уа 18 иаԥсахахьеит. Убри азы ацхыраара ҳзаҟарҵеит. Убри инадҳәаланы апроект, Очамчыра апроект дуӡӡа, миллиардк рҟынӡа иҟоу ҳаҿуп, апорт аус аурц, ҿыцу ауслугақәа реиҿкаара. Убра иаархәеит атехника, сара егьи ҳхысыз амчыбжь абра сыҟан, уиза атехника Урыстәылагьы ирымаӡам. Акран ҿыц аархәеит, ишьҭызхуа 450 тонн. Уиза акран иахьа Урыстәыла иаарымхәаӡац, абри ҳаҭқәа иаахәаны идыргылеит. Абри зегьы са сзашьҭоу убриоуп, ҳауаажәлар беиахарц, аԥсҭазаара бзиа роурц. Ауаҩы ичмазаҩхаз иахьа уимыцхраар дыԥсуеит. Уи иԥсра аҳәынҭқарра анамаҵ зуа ауаа, еиуеиԥшым ахәҭақәа, амчра рыхәҭақәа рыламыс аҟан иҟазаауеит. Иахьоуп ари азҵаарақәа аныӡбатәу. Ари абаша ацәажәара, апопулизм цәажәара акәымкәа, аекономика шьҭыхтәуп. Аекономика шьҭаҳамхыр, иҳамоуп апроблема атәылахьчара аганахьала. Ҳара ҩынтә ишьҭаҳхит абиуџьет, Министерство обороны ҳәа зышьҭоу ҩынтә, жәантә ишьҭыхтәуп. Нас, бара аус ахьыбуа шаҟа бауа, 15 нызқь мааҭ, ус ами? 15 рами бауа, ааи. 15 нызқь мааҭ ҳәа уаҩы ихы изныҟәгару? Мамоу. Изныҟәгаӡом, ус ами? Шәиашоуп. Сара сиашоуп, сышԥаиашам? Исҳәо заҳауада амзар, абаша ацәажәара иаҿуп ԥыҭҩык, ауаа реилагара иаҿуп, дара ирзыҟамҵаз иахьа аҟаҵара ҳаҿуп, иаҳԥырхагахоит дара иахьырзыҟамҵаз азыҳәан. Иаҭахым аусқәа ҳаларгало. Иаҭаху акәымкәа, иаҭахым. Шьоукы ус рҳәоит, изаҳҭаху асасааирҭақәа, аконкуренциа ҟалозаап. Аконкуренциа злаҟалои? Са исзеилымкааит. 1055 сасааирҭа ыҟоуп Аԥсны. Мрагыларахь араионқәа рҿы 28 роуп иҟоу, Гал араион цырагьы иаҟаӡам. Тҟәарчал акы ыҟоуп. 26 Очамчыра иҟоуп. Гал араиони Очамчыреи Тҟәарчали Шәача иаҟароуп. Аиҩызцәара ҳара ҳаҿуп. Ижәдыруа сыздырам, аха абашкирцәеи ҳареи ахадареи аимадара бзиа ҳамоуп. Абашкирцәа абра иҟан, Аҟәа Брехаловка игылоу аколоннада анырба, ргәы иахәеит. Еиӷьу аҭыԥаҿ Уфа, миллионк еиҳаны уаа ахьынхо, убри аколоннада акопиа аргылара иаҿуп амрамор иалхны. 30 август азы иаадыртуеит, 450 шықәса рхыҵит аҳәынҭқарра, убрахь сара сцоит. Шәара шәазхәыц, Башкириа иқәынхо, ахҭнықалақь, дарбанзаалакгьы идыруазаауеит Аԥсны. Уаҵәҟьа ганкахьала абашкир дыргылоит ибаҟа, егьи аԥсуа хаҵа, аԥсацәеи абашкирцәеи рҩызара, реимадара иазку ҳәа убри акомплекс ахьӡхоуп. Уи реклама дуӡами? Уи зқьышықәса адунеи ахьынӡанаӡааӡо, амра ыҟанаҵы, амза ыҟанаҵы, ҳара ҳахьӡ аҳәоуп. Убри иаԥсаӡами арахь ацара, реицәажәара, раара? Нас уажәы ижәдыруазар акәхап, Аԥсны 30 шықәса раԥхьа арыцҳара анаҟала ишҳавагылаз. Умцар, иумбар, пату рықәумҵар, аибабара ҟамлар, агәыбылра шьҭумхрагь ҟалаӡом. Аиҳабацәа ирыхәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри аҟынтә убрахь сцеит. Убраантәи хҩык ҳашьцәа республикақәа иреиҳабу асамолиот иҭартәаны ачарахь сцеит Грозный. Сара исыманы сцеит убарҭ аҷкәынцәа, Кабарда аиҳабы, Адыгеиа аиҳабы, Карачаево-Черкесиа аиҳабы. Нас уи згәамԥхазгьы ҟалеит. Аҳәынҭқар, ҳара ҳҳәынҭқарра мааҭк ннамхӡеит убри аус аан. Аслан Гьаргь-иԥа, шәара ишазгәашәҭаз еиԥш, аекономика аныԥсыҽха, уи аҳәынҭқарра ахырхарҭақәа зегьы ирныԥшуеит. Иарбан шьаҿақәоу, иарбан усқәоу абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны шәара еиҳа Аԥсны аекономика аҿиара азыҳәан иалышәкаарц шәылшо? Зегь раԥхьаӡа исҳәарц исҭаху убри ауп. Ҳара ҳхатәы биуџьет ҩынтә еиҳа ишьҭаҳхит. Иаанагои уи? Излаҟалеи уи изаҭагылазаашьа? Убри злаҟалаз убыс ауп. Ашәахтә амаҵура, аиҳабыра, араионқәа ахадара ишақәнагаз аус руит. 300 наплакы рҟынӡа аналоговый учет ҳәа зышьҭоу аҟны иқәгылаӡамызт, аԥара ршәаӡомызт. Ҳара аналогқәа ирыцҳамҵаӡеит, аналогқәа ҿыцқәа Аԥсны иалаҳамгалаӡеит, администрирование ҳәа зышьҭоу, абри адисциплина ҳәа зышьҭоу ҳхы иархәаны абри алҵшәа ҳауит. Уи акы. Ҩба, хар амаӡамкәа ицоит аргыларақәа, асасааирҭақәа ирыдгыло. Ҵыԥх, ҵыԥх, шықәсык аҩныҵҟа 180 рҟынӡа ргылан абарҭ аӷәы иалхны иҟақәоу аглемпингқәа, адуқәа, ахәыҷқәа. Еиҳарак ари зегьы ахьыҟаз мраҭашәара араионқәа рҟноуп, Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа, аха уи даара ибзиоуп. Уи аргылара анцо, аргылара ашьҭахь ахәаахәҭра духоит. Ахәаахәҭраҟын аналогқәа ҟалоит. Убри иазгәасҭарц исҭаху акы. Ҩба, ибзиаӡаны даара ҳааиуеит апрограмма ҳақәныҟәаны абри льготное кредитование Урыстәылантәи иҳауа. 6 миллиардк рҟынӡа ҵыԥхи сынтәеи аекономика иалаҳҵеит. Убри аҿырԥштәқәа: аҩы ахьыҟарҵо, ажь ахьырааӡо Очамчыра араион 800, апорт аҿы 800 миллион. Абра Гәылрыԥшь араион аҟаҵара ҳаҿуп ацитрус иадҳәало, уи аупаковка ҳәа зышьҭоу, асок ахьыҟарҵо, аџьемқәа ахьыҟарҵо, ари зегьы даара ибзианы аус зуа наплакқәоуп. Афон асасааирҭа бзиа аргылараҿы иҵегьы ԥшьба-хәба проект ҳамоуп. Ҽакы, асасааирҭа Пицунда, уи аԥара идәықәлеит. Хәба-фба проект ҳамоуп иҵегьы иахьа-уаҵәы ҳазлагаша. Абри зегьы аус аекономика аҿиара иахәоит. Убри аамышьҭахь ақыҭанхамҩа амаҵура аганахьала ҳара ҳҳәынҭқар, ҳара ҳбиуџьет аҟынтәи 300 миллион рҟынӡа ақыҭанхамҩа аусқәа ирылаҳҵеит. Уи аԥара идырхынҳәӡом, уи анхацәа ҳрыцхраауеит, аиҭаҳатә аҭахызар ирзааҳхәоит, аанда аҟаҵара аҭахызар иаҭаху рзааҳхәоит, малая техника ҳәа изышьҭоу, малая механизациа, убри иадҳәалақәа рзааҳхәоит, 200 рҟынӡа ҭыԥқәа ҟаҳҵахьеит, 95 процент аԥара злаҳҵаз анаплакқәа зегьы аус руеит. Аха ҳара иҟаҳҵаз иахьа, абри ашықәсқәа ирныԥшны, абри 5-6 миллиард исҳәази, нас абри аекономика, ақыҭанхамҩа иалаҳҵази, уи аҟара 10 ҟаҵатәуп, 100 иреиҳаны иҟаҵатәуп. Нас аинвесторцәа ааит ақыҭанхамҩа аусқәа рҿы, Гал араион ижәдыруазар акәхап, голубика аԥсышәала ишԥаҟало ахьӡ сыздырам, аха убри аарыхра иаҿуп, даара ахаҭабзиа бзиароуп. Нас амандарин совхозқәа рҿы аинвесторцәа неит, арыцқьара иаҿуп, аиҭаҳара иаҿуп, аџьем ҭрыжьит, асухофрукт иалхны аҭрыжьра иаҿуп. Ҳара абас иҟоу ауаа зегьы ҳрыцхраауеит, аӡәгьы ҳаиԥырхагаӡам. Зегь раԥхьа ашьаҿақәа, аԥхьа иҟарҵо ашьаҿақәа аҟны сара убыс расҳәеит ачинуаа зегьы: аӡәгьы шәиԥырхагаӡам. Иахьа уаҩы ишьапы дықәгылароуп, ишьапы дықәгылар, ибизнес иалаиҵаз ирхынҳәыр, нас ишақәнаго аҳәынҭқаррагь дацхраауеит, аусурҭа ҭыԥқәа имоу уигьы аҳәынҭқарра ицхраароуп иаанаго. Ауаҩы акы далагаанӡа дхәыҽӡам. Арискқәа зегьы иара иԥара аналаиҵо иара игоит, дыблыр ауеит, аамҭа бааԥсхар ауеит, ачымазара ҟалар ауеит, риадҳәала рацәоуп. Убри аҟынтәи ахатә апредприниматель иара ирискқәа ихаан иганы ианаҟаиҵо, уи ус бзиоуп. Уи ҳара иҳахәо усуп. Убырҭ зегьы сара сырзыразуп, ҷыдала сара абарҭ апроектқәа зегьы здыруеит, иназыгӡо, ахылаԥшра саҿуп аӡәгьы ирԥырхагамхарц. Иҟоуп шьоукы уи згәамԥхо, аҵашьыцра зҭаху, шьоукы ус рҳәоит, избан, изаҟазар акәу, убра ирҭахуп дара акрымақәоуп наплакқәак, дара рыда аӡәгьы даҟамзарц. Уи иаанаго арынок амонополиоуп, уи ҟаҵатәӡам, уи иашаӡам, ус ҳара хара ҳазнеиӡом. Аекономикатә политика иахьа ҳшаҿу убас иҟазароуп, амҽхак дутәуп, 10-нтә, 100-нтә еиҳаны аԥара алаҵатәуп. Ҳара Асовет мчы анаҟалаз 150 000 тонн ацитрус, амандарин, апатырқал, алимонқәа иазаҳкылон, уажәы 60 000. Аха аурыс ирынок аҟан 2 миллион тоннак аҭахуп. Ҳара ҳмандаринқәа даара пату рықәуп, рхаҭабзиара бзиоуп, рыҭира мариоуп. Ари хныҟәгага усуп ҳауаажәлар рзыҳәан. Ақыҭа еиқәнархоит, ақыҭа аниоу ауаҩы аҭыԥ аниоулак, иҟаиҵо аниоулак, иҭаацәа ибартә аниҭаххалак, ақыҭа дықәҵны џьаргьы дцаӡом, ҳҳәынҭқарра дуӡӡам. Сааҭбжак ала, сааҭк аҩнуҵҟала иарбанзаалак ақыҭа аҟынтәи уҭаххар Аҟәа унеиуан. Аха ақыҭа анхара зегь рыла еиӷьуп, ухы узныҟәгозар. Убарҭ ауаа рхы ныҟәыргартә убри ҳазхәыцуеит, рыцхыраара ҳаҿуп, макьана иахьынӡаҳалшо. Ҳамчқәа макьана идуӡӡам, аха абри ҳԥырхагамхар иҵегь идухон, дарбанзаалакгьы ус зурц зҭахо, иқәнаго иауртә иҟаҳҵоит. Убри апланқәа ҳамоуп. Ишазгәашәҭаз еиԥш, еиҭа Аԥсны мраҭашәаратәи араионқәа рҟны аекономика аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьуп. Уи зыбзоуроу еилкаауп, атуризм аҿиара ахьамоу азыҳәаноуп. Иарбан хырхарҭақәоу егьырҭ араионқәа рҟны еиҳа нап зыдкылатәу шәгәаанагарала, егьырҭ араионқәа рҭагылазаашьагьы аԥсахра азыҳәан иара еиааидкыланы аҳәынҭқарра аҟны аекономика ашьҭыхра азыҳәан, атуризм адагьы егьырҭ ахырхарҭақәа уаҳа иарбану? Ҳара иреиҳау, иреиӷьу, иҳақәнаго ахырхарҭа атуризм иадҳәалоуп. Убри аамышьҭахь ақыҭанхамҩа иадҳәалоу аус. Убри аамышьҭахь иахьа изышьҭоу алогистика ҳәа алагаҩага амҩақәа реиҿкаара. Убри аамышьҭахь ҳара ҳклимат шыҟоу ала, ҳгеографиа шыҟоу ала, абарҭ аусқәа еиҿаҳкаар, иҟоуп убри изы анаплакқәа, абри IT технологиа ҳәа изышьҭоу. Уи иаҿу ауаа аԥсабара иаԥырхагоу ҳәагьы ыҟаӡам. Анхарҭа ҭыԥ бзиа рымазар рҭахуп, акомфорт рымазар рҭахуп, аҳауа цқьа, амшын, ашьха. Уи зегь ҳара иҳамоуп. Ус сгәы иаанагоит, сынтәа ҳахьӡом, аха ҳаԥхьаҟа урҭ ирҭахугьы еиҿаҳкаауеит, иҳамоуп аҭыԥқәа иалхны ҳгәы иахьҭоу. Абарҭ зегьы, ҳекономика уахәаԥшуазар, Очамчыра араион, Тҟәарчал араион, Гал араион ҳекономика аҟан ҭыԥс ирымоу 5%-к роуп. Уи даара рыцҳара дууп. Тҟәарчал иахьа 15 000 мааҭ, 20 000 мааҭ ҳәа аҭыԥ аус изауа, дгәырӷьаҵәа днеины аусура далагон. Тҟәарчал араион иацы аизара ҳаманы аиҳабы дцәажәон, Очамчыра араион адәқьанқәа рҿы унеир, адәқьанқәа рҿы иахьа афатә анаархо, иҟоуп ауаа 100-ҩыкла инареиҳаны уалла ҳәа изго. Уи даара иԥхашьароу усуп. Урҭ уаа бзиақәоуп, урҭ ирхаҵгылатәуп, аус руртә аҭагылазаашьа рыҭатәуп. Аинвестициақәа убри араион аҟны инагатәуп. Аинвестор иахьа аус дшахәаԥшуа ала, аҭагылазаашьа ахьыбааԥсу днеиӡом. Иҭахуп аҭагылазаашьа ҭышәынтәалан иаҟазарц, иалеиҵаз аԥара 15 шықәса роума, 10 шықәса роума рышьҭахь иалихыртә, усоуп аус шауа аекономика, ҽакала аус ауӡом, асоциалтә сфера уаламцәажәозар. Убырҭ убра инаҳгарц ҳгәы иҭоуп, убри ҳашьҭоуп. Убырҭ аинвестициақәа убра инаҳамгар, асасааирҭа мацара ус акәымкәа, иара ақыҭанхамҩа, ақыҭанхамҩа амандарин ҳәа ҳазҿу Тҟәарчал араион Кахор ауп иахьыҟоу, аголубика ҳәа ҳазҿу Тҟәарчал араион, Гал араион ауп иахьыҟоу. Убырҭ иҵегьы рымҽхак дуны иҟаҵатәуп. Нас исхашҭит иԥхьан аҳәара, уажәы аӡы аҭира аԥаҭлыка иҭаҭәаны ишақәнаго, уи азыгьы анаплак ду Гәылрыԥшь араион аҟаҵара ҳаҿуп, ҳаԥхьаҟа иалгоит, ҩ-корпуск дыргылахьеит. Гал, Очамчыра, Тҟәарчал араион иқәынхо ауаа русурҭа ҭыԥқәа рзыҳәан даара иуашәшәыроуп. Аҳәса рҭаацәа кажьны, убыс иҟоуп аҭагылазаашьа бааԥсы, Аҟәа иаауеит аусура ҳәа аԥхынра, Афон ицоит, Гәдоуҭа ицоит, Гагра ицоит. Избан акәзар, уа ирауеит 50, 60, аха 50 ирауагьы ԥыҭк аныхра рықәшәоит. Уажәы ааигәа хаҵак исзеиҭеиҳәон, Ԥақәашьҟа дцон, ԥҳәыск дгылан, амҩа дангылан, дынҿаст, бабацо ҳәа, убрахь ақыҭак гәыԥ бназгоит. Нас ацәажәара иалагеит. Бызҿуи, бнапы злакуи? Абри Очамчыра асасааирҭа иаадыртыз 40 шықәса игылаз, 40 шықәса игылаз, иаадыртыз, сыҷанаа, убра аус зуеит лҳәеит. 2000 мааҭ мышкы исауеит, хҩык ахәыҷқәа сымоуп, раб ашәарыцара даан машәырны дҭахеит. Ус илыԥхьаӡеит уажәы аиҳабы, аӡӷаб аиҳабы аҩны дырхылаԥшуеит, ауҭраҭых аадрыхуеит, реилаҳәара азыҳәан сентиабр азы ашкол ахь иахьцо, аԥара еизызгеит, лҳәеит, 150 000. Амиллион сымоуп ҳәа дгәырӷьаҵәа дцәажәон. Уаанӡа Гагра сцаны аус зуан, ахәыҷқәа иахьагьы-уахагьы иҟоу, ишԥаҟоу ҳәа аҭел сылзасуан, акрыхьуама егьи ҳәа, уажәы абри зыҭыԥ ахьаҟалаз даара сгәырӷьоит ҳәа убыс пату ақәҵан дцәажәон. Шаҟаҩы ада ус уара изҭаху? Шаҟаҩы ада сыҷанаа бизнес ҟарымҵарц азыҳәан аԥынгыла ҳазҭоз? Аԥсны иқәынхо ҳтәылауаа. Убри аҟынтәи дарбанзаалакгьы игәы иаанаго са исыздырам, сара абри аус саԥхьаҟа иҵегьы инасыгӡарц сара скоманда убри ҳгәы иҭоуп. Избан акәзар, ҳара иаҳуалуп, ҳауаажәлар ахьынӡанаӡааӡо ибзианы инхозароуп, убризы аус аиҿкаара. Даҽазныкгьы исҳәарц исҭахуп, ҳара иаҳприоритету атуризм, ҳара иаҳприоритету ҳара ҳуслугақәа ауаҩы иахьааихәо, ԥара ахьишәо, ацитрус иадҳәало, ақыҭанхамҩа аус иадҳәало, аҩы, ажь, ацитрус, ахәырма, афеихоа, абарҭ акультурақәа ҳара иаҳзааргаз егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи, ацитрус ара иааҳмырхӡеит, ара игылаӡомызт. Убригьы абри аимадара ахьаҟаз аҟынтәи ауп абра ишааз, Асовет мчы анаҟаз, уигьы рдыруазар сҭахуп ԥыҭҩык. Абарҭ аусқәа рҿы ҳаҽҳарӷәӷәоит, зегьы ҳреиӷьхоит, зегь рыла ҳманшәалахоит ҳәа убыс агәра ганы сыҟоуп ҳаԥхьаҟа. Аԥырхагара аҭахӡам, аус утәуп, абри аплан исҳәоз аганахьала. Шәара азҿлымҳара ӷәӷәа шәҭоит ашәахтә сфера, еилкаауп абиуџьет аизырҳара ари зҵаара хадоуп аҳәынҭқарраҿы. Абраҟа иарбан еихьӡарақәоу зыӡбахә ҳәатәу, иалкаатәу, насгьы иарбан стратегиатә хықәку араҟа ишәымоу? Ҳалацәажәеит, хышықәсеи бжаки рыҩныҵҟа ҩынтә ишьҭаҳхит ҳбиуџьет. Ҽакгьы азгәасҭар сҭахуп, 27 шықәса аибашьра еилгеижьҭеи аҳәынҭқар ибиуџьет анынарыгӡоз шықәсыкгьы аҟаӡамызт. Уи зыбзоуроугьы сҳәеит, даҽазныкгьы исҳәоит, аус зуа ашәахтә маҵураҿы аиҳабацәа, араионқәа рхадара аиҳабацәа, абарҭ зегьы еиҿыркааз усуп, убри азыҳәан ҷыдала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аналог ҿыцқәа ҳара иалаҳамгалаӡеит, иҟаз аставкақәа шьҭаҳамхӡеит. Иҳамоу аус иалыршаны иҟаҳҵаз усуп. Иҵегь адисциплина ишақәнаго иҳарӷәӷәоит, иҵегь ҳаиӷьхоит, аха аекономика ҳара иҳамоу ҳазҵаара зыӡбо, егьа еизугаргьы иазхаӡом. Ҳара иҟаҳҵароуп аҭагылазаашьа аекономика зхы алазырхәуа анаплакқәа рацәахарц, шәынтә, зқьынтә еиҳахароуп. Насоуп ҳара ҳҳәынҭқарра анбеиахо. Убриоуп политика хадас иҟоу. Убри ҟаҳҵарц азыҳәан ԥхьангьы исҳәон, ҽазныкгьы исҳәоит, аекономика иалаҳҵароуп аинвестициақәа ирацәаӡаны. Ҳауаажәлар аусура рҭахуп, аџьабаа збо уаауп, абжеиҳан. Изҭахым, иҭахым, уи ара иусуп, ииҭаху ҟаиҵалааит. Абри аусура зҭаху зегьы аусура ртәы аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп. Анкьа Асовет мчы анаҟаз, ҳауаажәлар рхы зланыҟәыргоз аус абаруаз? Ақыҭаҟны инхоз шьоукы ушьҭелцас аус руан, рҵеицәас. Егьырҭ зегьы аколхоз аҟны, асовхоз аҟны аус руан, рхы рбон. Ақыҭа бзиа Кәтол, ачаи хыхны аҩн дуқәа дыргылеит, ақыҭа бзиа Дәрыԥшь, ақыҭа бзиа Лыхны, ақыҭа бзиақәа рацәан, аусурҭа ҭыԥ рыман, ибзиаӡаны, усҟантәи иаҟаз аҳәынҭқарра Советский Союз ҳәа зышьҭоу, уахьцалакгьы уахьаалакгьы Аԥсны еиӷьны аӡәгьы дынхаӡомызт. Урҭ зегьы амаҵура дуқәа рымазма? Иарбан маҵурас ирымаз? Саби сани рҵаҩцәан. Сгәылара саԥхьа инхон аҭаацәа, аԥсуа ҭаацәа, Ҭоуриаа. Фҩык ахшара рыман. Иахьагьы-уахагьы аус руан, амачалка дара иаадрыхуан, апатрақал дара ирыман, амандарин дара ирыман, аҭаҭын дара иҟарҵон. Ашықәс анынҵәалак рџьабаала 15-20 нызқь мааҭ шықәсык идырҳауан. Уи даара иӷәӷәан. Аус руан, ауаа аҵарагьы ирҵеит, аха аус руан, Ануаа рхәы инхон, измаз ирацәаӡаны амандаринқәа, урҭ рхацәамыз, усуцәамыз, урҭ начальникцәазма? Аԥхӡы рҿаша аус руан, аха рчеиџьыка аан, рыҩны аан, рмашьынақәа аан, рхәыҷқәа аҵара рырҭон, убрахь ҳхынҳәыроуп, аус ҳуроуп. Ибзианы ҳанхар ҳҭахуп, аҩн дуқәа ҳҭахуп, амаҭәа бзиа ҳҭахуп, амерседесқәеи БМВ ақәҵарҭа рҭахуп, уи даара ибзиоуп, убыс егьаҟалартә, ус егьаҟалоит, аԥсацәа. Иҟалоит, хымԥада, аха абри змоу зегьы аус шыруагьы аус руроуп. Убри змоу зегьы, Европагьы измақәоу ами ирацәаны, убырҭ аус шыруа еиԥш абра аус ҳур, зегь рыла ҳманшәалахоит. Убри аусура аҭыԥ азыҳәаны аҳәынҭқар иҟаиҵароуп иақәнаго, аҳәынҭқар, апарламент, егьырҭ ахәҭақәа, иахьа иҳамоу азин, аҳәынҭқар ихәҭақәа амчра аганахьала. Аекономика иаҳауа апроблема аҟаӡам, аекономика иадҳәалоуп зегьы. Иҭацәу ацәажәара акәымкәа, иахьа аамҭа аекономика арӷәӷәара, даҽакала егьҳалшаӡом. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рҟны аус зуа средняя зарплата ҳәа зышьҭоу 22 нызқь, уи иацаҳҵеит, хышықәса раԥхьа 15 аҟан, 22 нызқь ҳәа уаҩы ихы изныҟәгаӡом, уи мцуп. 22 нызқь ҳәа ауаҩы гәык-ԥсыкала џьабаа ибаӡом. Днықәгыла-аақәгыла днеиуеит, днеиуашәа ҟаиҵоит, аус иуашәа ҟаиҵоит, мцҳәарахоит. Убарҭ апроблемақәа роуп иӡбатәу, убри ауп излацәажәатәу, иахьынтәи иааҳго. Убри иалацәажәо, убри иахьынтәи иааҳго здыруа ауаа аҟазар, даара ҳрықәгәыӷны иааганы ҳрызҵаауеит, аха макьана ус иҟоу рацәаны избаӡом. Ишаадыруа еиԥш, ақыҭа ахьыҟам аҵас аиқәырхарагьы цәгьоуп. Аԥсуа идац ақыҭаҿоуп иахьыҟоу. Ааи, ус рҳәоит. Ус анакәха, ҳазааҭгылап аԥсуа қыҭа иамоу перспективас уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь. Гәыӷрас ирышәҭои ақыҭауаа, акык-ҩбак шәыгәҭакқәа ҳзеиҭашәҳәар, ҳаргьы ҳгәы иахәон, аԥсуа жәларгьы ргәы шьҭышәхон. Ақыҭаҿы инхо ҳауаажәлар аперспектива рымоуп, аперспектива бааԥсӡам ирымоу, убри аперспектива иадҳәалоуп аекономика арҿиара. Иԥхьан ҳаламцәажәоз, ақыҭан хар амаӡамкәа ауаа нхон асовет мчы анаҟаз, ибзиангьы инхон. Аҟәа инхоз сабша-мҽыша ақыҭа рахь ицон. Избан акәзар, иҟан излаго рхы, рымч здыркылаша аус. Иаадрыхуан, аколхоз аҟны аус руан, асовхоз аҟны аус руан, егьырҭ анаплакқәа рҿы аус руан. Убри аиҿкаара азыҳәаны, иԥхьан исҳәеит, ҳара апрограмма иҳамоу, нас абри льготное кредитование аганахьала ақыҭақәа рахь иаҳашьҭуа инвестициақәа. Убырҭ реимҽхак иҵегьы иҳардууеит. Ауаа ҳрышьҭоуп иаауа, убырҭ ҳмыршәароуп, еилаҳкаароуп убырҭ рыда ԥсыхәа шҳамам, аинвестициақәа рыда. Анкьа ишԥаҟаз? Асовет мч, асовет ҳәынҭқарра аинвестициа ҟаиҵон. Уи аколхоз аҟны, ма асовхоз аҟны аус зуаз иара даԥшәымазма, аколхоз иара итәызма? Иара наиомнымыз, иқәнагоз аԥара ирҭон, аус иуан, ихала ныҟәигон. Иахьа ҽа системак ыҟоуп. Иахьа аҳәынҭқар илшо апредприятиақәа ҟаиҵоит, аха аҳәынҭқар илшо апредприятиақәа маҷуп. Аҳәынҭқар изгаӡом урҭ арискқәа, аекономика иадҳәалоу, уи зегьы иҟанаҵароуп абизнес. Абизнес иамоуп аҭакԥхықәра, абизнес иашәароуп аналог, абизнес иаӡбалароуп азҵаара асоциалтә аганахьала, аус зуа изинқәа еиларымгароуп. Убысоуп иахьа аус шауа. Убри аҟынтәи абарҭ аусқәа еиҿаҳкаауеит. Уажәы Очамчыра араион ҩ-қыҭак рҿы ҳгәы иҭоуп, аԥара ҳаухьеит, абри льготное кредитование иадҳәалоу, аглемпингқәа ҩба ҟаҳҵоит, акы Кәтол, егьи Отаԥ. Даара иԥшӡоу, даара иманшәалоу, убраагьы 50-ҩык аус зуа аҭыԥқәа ҟалоит. Аха иԥхьангьы исҳәон, уажәыгьы исҳәоит, жәантә, шәынтә амҽхак дутәуп ҳара иҟаҳҵараны иҟоу аусқәа. Егьырахь ақыҭақәа рҿы амҩақәа раҟаҵара ҳаҿуп. Кыр шықәса ирымаӡамызт аӡы, 250 ҭӡы. Аӡы рымаӡамызт, водозаборный бассейн ҳәа иҟаз шьшьеит, еизнагаӡомызт аӡы, аҟаҵара ҳаҿуп, сентиабр нҵәаанӡа Оҭҳара, Гәдоуҭа араион. Амза 30 сентиабрынӡа аӡы 50 ҭӡы ирауеит. Убри аамышьҭахь, уажәы ааигәа саҟан Аҟәа араион, Ешыра амҩа, 2700 метра амҩа ҟаҳҵеит, иҷаԥшьӡа, ауаа гәырӷьаҵәа иҟоуп, уи азҵаара акы ҳәа иаҳаркит. Уажәы, ижәдыруазар акәхап, ааигәа сыҟан Џьгьарда ақыҭан. Џьгьарда ашкол хар амаӡамкәа иҟоуп, аха излахкааз аанда ҽеиӡамызт. Уи ҳаԥсахит. Ибзиоу аспортивный площадка аҟаҵара ҳаҿуп. Ауаҩ волеибол дасыртә, баскетбол дасыртә, атеннис дасыртә, нас воркаут ахьӡуп, абарҭ абаҩрҵәыра иадҳәалоу иԥшӡаӡа, алашара каххаа, убри зегьы убра иҟалоит. Ақыҭа Џьгьарда хәыҷык арыцҳара иақәшәеит, аӡы хыҵын, даара ирԥырхагахеит. Иҳалшоз ала рыцхраара ҳаҿуп, иҟаҳҵеит аусурақәа рацәаны аӡы рыԥырхагамхартә. Кәтол иалагеит астадион, афутболтә стадион аргылара. Кәтолаа ркоманда иреиҳау алига ашьапылампыл иасуеит, Бзан ахьӡуп, акоманда бзиа рымоуп. Ирыцхраатәыми? Ирыцхраатәуп. Убра бизнесменцәа шьоукы срыҳәан, сара сыхьӡала, рыхьӡала, рыхьӡ рҳәар рҭахым, ауаа скромные люди, 15 миллион аԥара раауеит сынтә абри амза ҳазҭоу астадион ҷаԥшьӡа иҟаларц. Убыс иҵегьы ирацәоуп аусқәа ҳазҿу. Ижәбахьазар акәхап, Тамшь ақыҭан амҩа инаваршәны аллеиақәа рыҟаҵара ҳаҿуп, аҳаблақәа рҟны аӡы ҟалеит. Даара, даара, егьирахь, Гәдоуҭа араион аспорт площадка иҵегьы иҳаргылеит, Ешыра уажәы аргылара ҳаҿуп. Абарҭ зегьы ауаа ақыҭаҟны инхарц, иҿиарц, аусура ҭыԥ рауртә абри зегьы еидҳәалоуп. Аха аԥынгылақәа иҳамоу ҳԥырхагоуп, аполитикатә ԥынгылақәа, уи иамаӡам аргумент. Аргумент змоу ԥынгыла ҳамаӡам, аргументда. Ицәажәо ауаа аԥынгыла, ари аҭахым, ани аҭахым, ари аԥырхагоуп, ари аԥырхагоуп, ак ҟамландаз ҳәоуп ишоуа. Уи ԥынгылоуп. Аха уигьы Анцәа ду имчала иаҳӡбоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны ахьчара ари аҳәынҭқарра ихықәку ахадақәа ируакуп. Шәара ари азҵаара шәазҿлымҳауп, даҽакалагьы ҟалашьа амам. Ҳрылацәажәап ар проблемақәас ирымоу, изеиԥшроузеи араҟа аҭагылазаашьа, насгьы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан еиҳа ҳалшарақәа акыр рҽырыԥсахма? Ар апроблемақәа ирымоу рацәоуп, зегьы иаартны ҳазрылацәажәаӡом, избан акәзар, уи имаӡоу усуп, аха исҳәарц исҭаху, ҳзыхьӡаз, ҩынтә ар ирымоу абиуџьет шьҭаҳхит, ҩынҩажәаба единица инареиҳаны атранспорт ҳәа ҿыц ааҳхәеит, аинженертә сооружениеқәа иахьахәҭаз ҭыԥк аҟан, укрепрайон ҳәа зышьҭоу, убри ҟаҳҵеит. Иршәырҵо акомплектқәа ишақәнаго ирацәаӡаны иааҳхәеит. Нас аибашьра анцәа иҟаумҵан, аха иацуп ахәра, ашьра, абри амедицина аганахьала иақәнаганы ирымаз арезерв аҟан зегь бжьысхьан, рхаҭабзиара бааԥсхахьан, убырҭ зегь ҳаԥсахит. Ҵыԥх, ишәгәалашәозар акәхап, апарад аҟны рхаладырхәит иҳамаз иԥыруа аеропланқәа, урҭгьы хар амаӡамкәа иазааҳгеит, аха иҟаҳҵаз еиҳа иҟаҵатәу жәантә ирацәоуп. Иҳаман аҭагылазаашьа 2019 шықәса рзы аурысцәеи ҳареи ҳаимадара инақәыршәаны абаза ҿыц аргылара Очамчыра араион. Аха убри аус, иаҭаху ус, ҳахьчара, аҳәынҭқар ахьчара азыҳәан иус бзиаз ҳзеиҿымкааӡеит, аполитика аԥырхагахеит. Убри аполитика аԥырхагахеит, Очамчыра араион абаза ҳаргыларц азыҳәан ҩынҩажәаба гектар рзымԥшааӡеит. Убысҟаны 7 миллиард убысҟантәи ахәқәа рыла иҳаураны аҟан 7 миллиард иаԥсоу аҿыц иаҳҭаху атанкқәа, аеропланқәа, артиллерийская система ҳәа зышьҭоу, иахьа убри зегьы ааухәарц уалагозар, 20 миллиард еиҳаны иаҭахуп. Нас ижәбахьазар акәхап, иахьынхо шәнеихьазар акәхап, аказарма ҳәа зышьҭоу, казарменный фонд ҳәа иҟоуп. Даара ахаҭабзиара бааԥсуп. Уажәы иҿыцу аказармак ҳаргылеит абра Багмаран. Шәнеины шәахәаԥш, аха ус иҳаргылараны иҟоу рацәоуп иҵегьы. Убри аамышьҭахь еиҿаҳкааит, убыс иҟоу аҭагылазаашьа, абарҭ абеспилотник ҳәа изышьҭоу, ҳара иаҳҭаху абжеиҳара абра иҭҳажьуеит. Аха уи зегьы маҷуп. Убри аганахьала иҵегьы ирӷәӷәатәуп, ҳалшарақәа иҳамоу ҳазхаӡом. Убри аҟынтәи ҳаимадара иҳамоу аурысцәеи ҳареи, аурыс ҳәынҭқарреи ҳареи иҵегьы ҳарӷәӷәароуп. Убри аганахь мацара акәымкәа, иҵегьы, аха ари аус аҟан ҷыдала. Ижәдыруазар акәхап, Очамчыра апорт аҿы иҟаҳҵеит ус иҟоу аҭагылазаашьа, рыӷбақәа ҭало, нас рыԥсы ршьо, иаҭаху абылтәома, афатәомагьы, уи ҳазыҳәаны иус бзиоуп. Аҭагылазаашьа даара ихьанҭоуп, ижәдыруеит ибзиаӡаны аурыс ҳәынҭқар иахьа аибашьра ду даҿуп. 100 000 уаа ҭахахьеит. Урҭ ҩганк урыхәаԥшыр, аекспертцәа ишырҳәо, 400 000 рҟынӡа ҭахахьеит, миллионк рҟынӡа ихәуп. Аха ара Анцәа ду ибзоураны аибашьра ыҟаӡам, абжьгьы ҳаҳауам, аха ибзианы ишәымдыруеи, ижәбагьы инраҳаны ҳаҷкәынцәа ҭахеит уаҵәҟьа. Убри аибашьра абра имааиртә аполитикатә ус, аполитикатә дипломатиа даара иадгылатәуп. Ибзианы ижәдыруеит, иахьа Қырҭтәыла ахадара иҟоу урҭ ирҭахӡам ҳабашьыр, урҭ нас иахьа ирҭахӡам. Прагматикшәа иҟоуп, усшәа иазнеиуеит, аха уи иҟоуп оппозициа, уи аибашьра зҭаху. Убри аамышьҭахь иҟоуп, ҳара иаҳԥырхагахар ауеит, убри иахьатәи иҟоу аиҳабыра Қырҭтәыла, урҭ ирҭахуп абри Қырҭтәыла анейтралтә статус аиуурц, нас абри Швеицариа анкьа ишаҟаз еиԥш убыс абарҭ рҟны инеиуа, иааиуа аус дуқәа Қырҭтәыла ирылацәажәо, дара нас асас идкылара азыҳәан аусқәа еиҿкаашьа рдыруеит, ауаҩы дхырхуеит, егьиуеит. Убригьы ҳара ҳахәаԥшыроуп, убри ҳара иаҳԥырхагахар ауеит. Ииашамкәа ҳаизыҟазаашьа ҟалар аурысцәеи ҳареи. Сара исҳәарц исҭаху убри ауп, аурыс милаҭ ихаҭарнак иоума, аурыс ҳәынҭқар ҳара даҳмыхәозар даҳԥырхагаӡам. Даҽакала азҵаара ықәсыргылар сҭахуп. Иара илшара ҳхы иархәан ҳхы ҳарӷәӷәароуп. Сара сызҿу аполитика убриоуп. Иара илшара ҳхы иархәан ҳхы ҳарӷәӷәароуп. Ибзиаӡаны иаҳгәаламшәо аибашьра анцоз, аибашьра ашьҭахьгьы Аԥсны ахадара ҩынтә-хынтә аурыс президент аиҳабыра рахь ааԥхьара ҟарҵон, аҳәара рыман Урыстәыла ҳаларҵарц ҳәа. Иҟазма уҩыза? Иҟан. Избан изыҟаз? Убыс аҭагылазаашьа цәгьан. Убри аҭагылазаашьахь ҳаԥхьа иҟамлароуп. Аполитика шыҟоу усоуп, иара иахьа интересқәа рымоуп, дара ринтерес ыҟоуп, ҳара ҳинтерес ыҟоуп. Аурыс Аԥсны имоу интерес аԥсуа милаҭи аԥсуа ҳәынҭқарреи иаԥырхагаӡам. Иара имоу интерес, аинтерес ҳәагь даже узҳәаӡом. Иара ииҭаху убриоуп, ҳара ҳшьапы ҳақәгыларц. Ҳара атәылауаа, аԥсуа тәылауаҩ ҳәа ҳхы ҳаԥхьаӡоит, аурыс тәылауаҩ шҳакәу ҳхамышҭыроуп, апаспортқәа 90% аурыс паспорт ҳџьыба иҭоуп. Уи иаанаго убриоуп, уара абрааҵәҟьа тәылауаҩыс ушыҟоу, уааҵәҟьа тәылауаҩыс уҟоуп. Уи ипаспорт цәыругоит. Уигьы аҭакԥхықәра ацуп, ус мацара иҟаӡам. Убри аҟынтәи ара шьоукы, аиҳабыра анкьа иҟаз роума, шьоукы ус рҳәоит, уажәы абрак дыргылозар, аинвестор даауазар, абри аколонизациа ҳәа атермин шьҭырхуеит, абри ақырҭцәа абрахь ианиаргоз ишыҟаз еиԥш, иазымхәыцӡакәа абри ажәақәа цәырганы абас ицәажәон. Уи даара иаҳԥырхагоу усуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра ҳара иаҳтәуп. Аџьабаа ду адбалоуп. Шьала икәабоуп. Абри зегь еиқәырхатәуп, абри зегь зыҟалеи? Абри зегь ҟалеит аԥсуа милаҭ хьацарц азыҳәан. Аԥсуа милаҭ хьацарц азыҳәан ирымазароуп иӷәӷәоу аекономика, дрымазароуп аҩыза ду. Аҩыза ду ҳамоуп, ҳаиҩызара ҳхы иаҳархәароуп ишақәнаго. Уаҳа акгьы, егьырҭ ҳусқәа маншәалахоит. Ҳара аӡәгьы даҳҭахӡам, Америка, Европа, ҳа ҳзыҳәан Урыстәылагьы Америкоуп, Европоуп, Азиоуп, зегьы иреиҳауп, ҳара иҳазхаша зегь уи ауп. Убри ирманшәалоуп, убриоуп иаҭаху. Аслан Гьаргь-иԥа, уажәы ҳаиасырц сҭахуп ҳҳәынҭқарраҿы ихадоу азҵаарақәа ируаку, есымша иҵарны иқәгылоу азҵаара, аԥсуа бызшәа азҵаара. Шәара ишаҳбо еиԥш, шәыԥсшәа бзиоуп, акымкәа-ҩбамкәа аиԥыларақәа ԥсышәалагьы имҩаԥыжәгахьеит, аха ауаажәлар аҟны, шамахамзар, аҳәынҭқарра аҟны аԥсшәа имаҷны рхы иадырхәоит ҳәа рҳәоит. Еилкаауп, ари аԥсуа бызшәа азҵаара аҭак ҩажәак рыла аҟаҵара уадаҩуп, убри азыҳәан сара сызҵаарагьы х-етапкны исшеит. Актәи азҵаара: шәгәаанагарала, аԥсуа бызшәа Аконституциаҿы иааннакыло аҭыԥ аҳәынҭқарра аԥсҭазаараҿгьы иааннакылартә еиԥш иҟаҵатәузеи? Азакәан иҳадаҳгылаз иақәныҟәатәуп, уи акы. Аха уи ақәныҟәара уадаҩхеит. Уигьы анализ азутәуп. Аҳәынҭқар, исҳәарц исҭаху, абри Аԥсны ахадацәа иҟаз зегьы, Владислав иоума, Сергеи Багаԥшь иоума, Алик Анқәаб иоума, Рауль Хаџьымба иоума, убри аганахьала ирылшоз ҟарҵон. Сара ус зны-зынла схәыцуеит, изаҟалеи абри аҩыза апроблема, Аконституциа аниннакыло астатус, аԥсҭазаара анизамами ҳәа. Саргьы сымхәыцуеи, нас иҳахьи иҟалеи. Иҟан убри аҩыза аамҭақәа, асовет мчы аныҟаз ԥсышәала уцәажәар ауӡомызт. Ашколқәа зегь рҿы аԥсшәа, аԥсышәала азин ыҟаӡамызт, аха аԥсацәа аԥсшәа бызшәа дмырӡӡеит. Мчыла иашьҭан идырӡырц, аҳәынҭқар иполитика акәын, абызшәа еиқәхеит. Нас хәыҷык иҵегь ирдуны анализ аҟаҵара ҳаналага, уи аҩыза апроблемақәа Аԥсны мацара акәӡам иахьыҟоу, уи аҩыза апроблемақәа иҟоуп иахьырацәоу. Нас иазгәасҭаз убриоуп, ҳара ҳҵарауаа иҳамоу абри апроблема аӡбаразы, еффектла азнеиразы ирымоу азнеишьагьы еиқәшәаӡом. Нас, сара ауаҩы игәы бааԥсхар, аҳақьым иҟны днеиуеит. Аҳақьым аӡәы ас иҳәар ауеит, егьи ас иҳәар ауеит, ари ичымазаҩ ишԥаҟаиҵои, иҟаиҵо изымдыруа данықәхо ауп. Убысшәа ҳаҟоуп иахьа. Уажә ааигәа аизара ҳаман, иахьагьы аизара ҳамоуп, абри азҵаара иадҳәалоу аизара. Абри азҵаара аиӷьтәра, аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иахьа иҳаӡбозар акәхап, сара сызхагылоу комиссиак ҟалоит. Ажәалагала ҟарҵеит аспециалистцәа абарҭ, ахәыҷы ашкол аҟны даннеилак абызшәа издырӡом. Убри дшыхәыҷу ахәыҷбаҳча аҟны, експеримент ҳасабла ҩ-баҳчак аҟараны иҟаҳҵан, ибзиоу алҵшәа ыҟоуп ҳәа сарҳәеит, ара хымчыбжьа-ҩымчыбжьа раԥхьа аизара сыман. Нас урҭ срықәгәыӷуеит, аспециалистцәа ргәаанагара шыҟоу, иаҭаху зегь ҳара еиҿаҳкаауеит. Аԥароума, акурсоума, акино ҭыхтәума, амультфильм ҭыхтәума, аушьҭел аԥара изацҵатәума, уи зегь ҳара иҟаҳҵоит, иаҳҭахуп, иахьа ишырҳәо еиԥш, еиҿкаау аплан, аус зураны иҟоу аплан, аспециалистцәа еиҿыркааз аплан, убри ҳаур, ҳақәныҟәоит. Сара саныхәыҷыз, ашкол жәба рҿы стәан аԥсуа телевидение аныҟалаз, уаанӡа иҟаӡамызт. Иа, мультфильм ԥсышәала иабаҟаз, абри иахьа иҟоу ашәақәа усҟан абаҟаз, ашәҟәы усҟан иҭзыжьуадаз, иҟаӡамызт. Аха ус акәхап, џьара аиҵахара иҳамоу, уигьы амазар акәхап амзызк, ҳахәаԥшуеит. Ари ихадоу зҵаароуп, иҳаӡбоит, ҳаиааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Имаӡаӡам ауаажәлар рҿы аԥсшәа ззымдыруа ачынуаа ишрықәыӡбо. Избан абас аҭагылазаашьа зыҟоу амчрақәа рҿы? Дарбанзаалакгьы игәы бааԥсны аҳақьым иҟны днеир, аԥсшәа изымдыруазар, дҳақьым бзиазар, егьи аԥсшәа идыруазар, зҟны бнеиуада? Иаҳа ибзиоу иахь снеиуеит. Аԥсшәа издырӡом, ишԥаҟаҳҵо? Ԥсҭазаарангьы убыс иҟоуп. Ҳара иҟоуп убыс 80, инареиҳан 95% ачынуаа аԥсшәа рдыруеит. Ҳпроблемақәа зегьы иадҳамҳәалап абызшәа. Ус сгәы иаанагоит. Уи иара ихаҭоу проблемоуп, иҳаӡбалоит. Аха зны-зынла убыс иҟоуп аҭагылазаашьа. Ауаҩы аԥсуа бызшәа издыруам, аха иус, инаплакы аан дыӷәӷәоуп, уигь ҳмыхәаԥшыр ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ус ианыҟоу ыҟоуп. Иҟоуп, ҳәара аҭахума, аԥсшәагьы издыруам, иусгьы издыруам, дуаҩ башоуп. Ус иҟоугь ҳамоуп, ишԥаҟам, аха урҭ хәыҷы-хәыҷла рымҩақәа ҳарклап ҳәа сгәы иаанагоит. Анапхгаратә ҭыԥқәа раанкылараан иҟоуп ачынуаа рзыҳәан акритериақәа. Уаҟа азанааҭ ибзиаӡаны адырра, даҽакала иуҳәозар, апрофессионализм ҳәа изышьҭоу актәи аҭыԥ ааннакылоит. Иарбан ҭыԥу иааннакыло ахатәы бызшәа адырра ари аус аҿы? Ҳара абызшәа иадҳәалоу азакәан ҳамоуп, аха ачынуаа, закон о госслужбе ҳәа зышьҭоу ҳамаӡам. Иахьа уажәраанӡа иҳамаӡам. Иҟоуп уа ауадаҩрақәа изҳамам, аха адагь ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, уи азакәан ҳадаҳкылалак ашьҭахь ачынуаа рхаҭабзиара, русушьа еиӷьхароуп. Уи азыҳәан ауп сара ус агәаанагара сымоуп, иарбанзаалакгьы ашьаҿа иҟаҳҵо проблемак аӡбароуп. Апроблема ҿыц ицәырымҵроуп, акы аӡбароуп. Аха иаҳцәыуадаҩуп. Ганкахьала 30 шықәса ҵит ахьыԥшымра, ну, 15 шықәса ҳҳәап, да, иҳауижьҭеи. Ганкахьала уи имаҷӡам, ганкахьала имаҷхеит, ари зегьы еидызбало апрофессионалцәа, аҳәынҭқарра аргылараҿы аԥышәа змоу иҟаӡамызт Аԥсны, урҭ иахьа рааӡара ҳаҿуп. Ари автономтә республикеи ихьыԥшым аҳәынҭқарреи, амаҵура аганахьала уа иҟаз аминистри иахьа иҟоу аминистри, урҭ русушьа узеидкылаӡом. Иахьа сара саныҷкәыназ КГБ СССР ҳәа убра аус зуан, абри иҵару амероприатиақәа асанкциа Аԥсны КГБ аиҳабы азин имаӡамызт аҭара. Қырҭтәылантәи зҵаарақәак ыҟан, Москва он должен был согласовывать. Иахьа Ахьиба идикылароуп, абри зегьы аҭыԥхықәра ихахьы игароуп. Убыс иҟоу. Аха ус ауаҩы иҟоу дуааӡарами, уи дазнеирами. Иҟоуп аҭагылазаашьа хар амаӡамкәа иахьыҟоу, иҟоуп иахьыцәгьоу. Аха шәара сшәықәгәыӷуеит, шәара шәықәра зықәроу, аҵара шәҵап, аԥышәа шәоуп, аҭагылазаашьа еиӷьхап ҳәа. Абри зегьы еволиуциа мҩала ҳнеироуп. Ареволиуциа мҩала џьаргьы ҳазнеиӡом. Уи баша усуп, уи иҳамоу аҭагылазаашьа бжьнахуеит. Аеволиуциа мҩала пату еиқәҵаны, шьаҿа-шьаҿала агәра згоит ҳҳәынҭқарра, еффектла еиҿкаау аҳәынҭқарра шаҳзыҟаҵо, ибзиоу аҳәынҭқарра. Аҳәынҭқарра абзиара, ибзиоу, иԥшӡоу аҳәынҭқарра, уи абџьар рацәаны измоу, иадерна зну адержава ҳакәӡам. Аҳәынҭқарраҿы ауаа инхо, ибзианы инхо, рыԥшра, рсахьа, ртәашьа, ргылашьа, рҵара, русура, аҭаацәа рҿы аҭагылазаашьа бзиоу, убри ауп абеиара. Ибеиоу аҳәынҭқарра, уажәы ибеиоу ҳәа уԥхьаӡар, аиадернатә державақәа абжакоуп иалоу. Швеицариа беиоуп, Монако беиоуп, ҳәынҭқарра бзиоуп. Избан акәзар, уа иқәынхо ауаа рхы бзиан ирбоит, рыԥсадгьыл бзиа ирбоит, русушьа бзиоуп. Убри ауп ҳара иҳамҩоу ҳәа сгәы иаанагоит. Аус адулатәуп убри. Ҳаицәажәара иацҵо, шәазааҭгылар сҭахын, ааигәа ихацыркыз аконституциатә реформаҿы иарбан хәҭаҷу, иарбан ԥсахроу ихымԥадатәу ҳәа шәара ишәыԥхьаӡо? Убри азҵаара аус ԥшьышықәса инарҳаны аус зуеит Аԥсны Ахада иҭыԥ нкыланы. Хәыҷык сахәаԥшра аҽаԥсахит. Избан акәзар аԥышәара иахьа исымоу, ари аконституциа иадҳәало акомиссиа ҳәа ыҟан, абраҵәҟьа убырҭ ажәалагалақәа ҟарҵеит, апарламент аҟны ишьҭоуп. Уа ҩбаны азнеишьа ыҟоуп. Иаахҵәаны абас еиӷьуп, абри еиӷьуп, егьи ҳәа сызҳәаӡом, избан акәзар еиӷьу еицәоу аамҭа иунарбоит. Аԥышәара иунарбоит. Исҳәарц исҭаху убри ауп, аеволиуциа мҩала ҳазнеир, уи нас иузмырҽеиуа ҳәа егьыҟаӡам, сара исыдсымкыло амц ҳәароуп. Ауаҩы дҩашьар ауеит, уи цас иҟаимҵазар, уи ахәшәтәра азуурц ауеит. Егьырахь ҳахәаԥшып, апарламент аҟны иҟоуп ҳажәалагала, аконституционная комиссиа иҟарҵаз ажәалагала, иршәап, ирзап, иахәаԥшып, ирыӡбап ҳәа сгәы иаанагоит, иҟало аабап нас. Аха сара иахьа исҳәарц исҭаху убри ауп, абри анагӡара мчы, авертикаль власти ҳәа изышьҭоу рыӷәӷәатәуп. Ҳара усоуп ишыҟоу, адемократиа аганахьала ԥхьаҟа ҳцеит. Амцхә ҳцацәеит ҳәа сгәы иаанаго. Амцхә. Уи адемократиа ҩбаны иҟоуп. Ганкахьала адемократиа, егьи аганахьала аҭакԥхықәра. Иҟоуп шьоукы, ажәа рымоуп, ателевидение аҟны ицәажәоит, аинтернет аҟны ицәажәоит. Ирҳәо ауаа аназхәыцлак, рыгәра ргар ауеит, аҭакԥхықәра ҳәа егьацӡам. Ицәажәеит, ирхашҭит. Уаҵәы уизҵаар, ус исусӡам, уи сгәаанагара сҳәеит ҳәоуп ишиҳәо. Уи иара иусӡам. Абри ажәалагала иҟаиҵо ақәныҟәар, егьалымҵыр, уи егьалҵӡом. Уи иарбан, са исҳәеит, шәа шәҭахызар, шәара шәазхәыцны, шәара иҟашәҵароуп, уи сгәаанагара ҳәа. Абас иҟоу азнеишьақәагьы ыҟоуп, уи иашаӡам. Аҭакԥхықәра, ганкахьала адемократиа, даҽакала иҟазароуп ответственность. Убри адемократиа рацәахеит, аҭакԥхықәра маҷхеит. Ҳаҟны убас ауп ишыҟоу. Анагӡара мчы рыӷәӷәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, адисциплина. Избан? Шәасымҳәо уажәы? 60 рҟынӡа ауголовный кодекс, УПК, ажәалагалақәа шьҭасҵеит, иназгеит апарламент аҟны. Ирыдрымкылаӡеит аҷкәынцәа. Абри уажәы ааигәа еилацәажәон, ижәдыруеит ибзиан, аинтернет аума егьи, иҟоу абри клевета ҳәа зышьҭоу, оскорбление, клевета, нас ишеилго усоуп, ирнеины ршьапқәа иреихсуеит. Ус ами, уҩыза Аԥсны ада џьара уҩыза зымҽхак дуу сымбац. Абри аклевета шәахәаԥш сҳәеит, хәыҷык иҳарӷәӷәап сҳәеит. Азин мчы рзыҳәан иҳармариап ауаҩы иқәнаго иақәыршәара. Ԥарала даҳхәыртә иҟаҳҵап. Ажәалагала ҟасҵан инхеит уа ишаҟаз. Аӡәгьы дахамҵгылаӡеит ишықәнагаз, избан сыздырам. Нас аҽԥныҳәа сара исырҭоит, абри ирыӷәӷәарц игәы иҭан, егьи акоррупциа иадҳәало. Уара, ус анакәха, уи атәы ус хәыҷык издыруеит, ԥыҭҩык раҳа еилыскаартә сыҟоуп. Ажәалагалаҿ иҟоуп, абри ҳармариап, иҟаҳҵап астатиа, иҟәаҳхып домашний арест, аԥҳәыс лыда, ахаҵа имауа. Избан акәзар, нас уа домашний арест ҳәа уа аҩны дыҟаӡам, иусқәа иӡбоит, ани диацәажәоит, ари диршәоит, ана ԥара ишәоит, нас иқәнаго даҳзақәыршәаӡом. Аҳәынҭқарра мчы ҳарӷәӷәап. Уи сара иахьа спрезидентуп, уаҵәы са спрезидентхаӡом. Ҽаӡәы дҟалоит, уи аҳәынҭқарра пату ҳзақәзар, ҳҳәынҭқарра ҳҭахызар, ирыӷәӷәатәуп ҳәа сгәы иаанаго. Бзиоуп, сара сахьпрезиденту ирыдрымкылозар, иаҳҳәап, ирыдыркылааит егьи асрок анаалалак. Уи иаҭаху усуп, уи са сышиашоу здыруеит ари аус аҟны. Издыруеит. Аха макьана ахаҵгылара амоуит. Аслан Гьаргь-иԥа, ҳаиҿцәажәара уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит, даҽа зҵаарак ауп исзынхаз. Иҳамбаӡакәа ҭагалан ааҳадгылоит, уи иаанагоит афымцамч иадҳәалоу азҵаарақәа еиҭа ишьҭыҵуеит ҳәа. Афымцамч иадҳәалаз апроблемақәа шыҟац иаанхома, мамзар планс ишәымои? Афымцамч иадгылаз апроблемақәа руак аӡбара ҳаҿуп. Сара исҳәарц исҭаху убри ауп, ҳауаажәлар, бзиа избо ҳауаажәлар ирдыруазар сҭахуп. Абас иҟоума товар 12 шықәса рыҩныҵҟала зыхә шьҭымҵыз, абензин аума, аимаа аума, сыздырам, амашьына аума, 12 шықәса рыҩныҵҟа атариф шьҭаҳамхӡеит Аԥсны. Уи атариф иҳамаз аекономика иадҳәалаӡам. Уи атариф тарифӡам. Ус иахә иақәнагаӡом. Аурыс ҳәынҭқар даара акыр дҳацхрааит. Атариф ҳаԥсахит. Аԥара аизгара ана апроблемақәа ҳамоуп, ауаа иршәаӡом. Нас иазгәасҭаз, абарҭ ақыҭа беиақәа иаҳа иршәаӡом. Уажә сара сҵаар сҭахуп, избан Гал араион аԥара иаҳа ирацәаны изыршәои, Гәдоуҭа араион иаҳа процентла? Атариф уаагьы Гәдоуҭагьы еиԥшуп. Гәдоуҭа араион инхо иаҳа иӷарума Галаа реиҳа? Нас аԥара умшәар, ахә умшәар, атовар абантәи иаауго? Сотовая связь ҳәа иҟоу ахә ушәозар, иумшәакәа иурымҭозар, абензин ахә ушәозар, ача ахә ушәозар, алашара ахә зумшәар акәу, иуҭахызар иумазарц? Изҳәада алашара анцәа иҟынтәи ишиаша иҳауит, уи аџьабаа адӡам ҳәа, уи амц зҳәада? Апроблемақәа иҳамоу зегьы убри иахҟьеит, абри амц ду ирҳәоз, алашара шәауеит, ахә шәатәӡам, уи акгьы иаԥсаӡам. Алашара зыԥсоу ибзиаӡаны ирдыруеит иахьа уи аполитика алызхуа. 2012 шықәса рзы иҟарҵеит ара адокумент, алашаратә система еиӷьхарц азыҳәан, усҟан Басариа ҷкәын ианеиҳабыз 20 миллиард аԥара усҟантәи рыхә алаҵатәын, шаҟа алаҳҵеи? Иабантәи иааҳго иалаҳҵо? Убри аҟынтәи уигьы економика зҵаароуп, уи политикатә зҵаараӡам. Сара усызҵаауазар, сара усызҵаауазар, абра ҳтәоуп, апотолок дырбеи, арахь акамера ахь шәышьҭи. Абри хыхь иарку афымца заҳҭахуи? Абри абанҭ зарку иахьа? Дашәырцәи? Ас аус ҳура уоу иамоу? Иауӡом. Иауӡом. Иҿашәкуа санакәха. Аха шаҟа џьара иарку иаҭахымкәа, ҽынла. Убри аҟынтәи иаҳҵароуп афымца ауаа ирымазарц. Ахәгьы духоит, аха ианиҭаху иҿеикуеит, ианиҭаху иҿихуеит, уи аекономика иадҳәалоуп. Ҳара афымца тариф анышьҭаҳх, уи инақәыршәан акәым, аулафқәагьы ашьҭыхра ҳаҿыми. Арҭ рзыҳәан, аҳақьымцәа рзыҳәан иахьынӡаҳалшо ҳаҿуп ашьҭыхра. Имаҷуп ҳәара аҭахума? Аха ҳаҟны афымца иахьа 1 мааҭк 40 капеик иаԥсоуп ҳауаажәлар рзыҳәан. Шәача иаԥсоуп 6 мааҭк ауаажәлар рзыҳәан. 6 иаԥсоуп. Араҵәҟьа ҳара иҳамоуп аулафахәы 23 нызқь. Шәача иҟоуп 45 нызқь. Иара, ну, средний ҳәа изышьҭоу. Аха ахә афымца ԥшьынтә иаҳауп иуа. Нас ҳара Урыстәылантәи иҳамаз, иҳауз, дара иҳарҭоз аамышьҭахь иааҳхәеит. 3 мааҭк ҳәа иаахәаны, 1 мааҭк 40 капеик ҳәа ҳауаажәлар ишаны ираҳҭеит. Уи иҳалшозар, хәыда-ԥсыда ираҳамҭоха иҳалшаӡом. Уи мцуп, уи ҳалшоит ҳәа зҳәо ауаа амцоуп ирҳәо. Урҭ рыгәра гатәӡам. Уи иҽеиу аус аан аӡәгьы ҳнаргаӡом. Убыс ауп сара ишызбо. Егьырахь ашьотчикқәа раахәара ҳаҿуп, текущий ремонт ҳәа изышьҭоу аҟаҵара ҳаҿуп, нас аԥхынреи аӡынреи апотребление ҳамоу еиԥшӡам, аԥхынра иаҳа имаҷуп, абарҭ нелегальный майнинг ҳәа иҟоу аҭагылазаашьа, уигьы нас иаҿагылоуп, аҷкәынцәа аусура иаҿуп, иҟоуп аҭагылазаашьа, адинамика убартә иҟоуп, абааԥсқәа аусқәа рыҽныркылеит, аха уи иабаҳҳәо акәхо, абзиақәа рахь ҳцароуп, абзиақәа рахь аԥара алаҳҵароуп аенергетика аан. Даҽакала, ҽа мҩак ыҟаӡам. Ҽа мҩак ыҟоуп ҳәа аргумент аҭаны ӡәырк ирҳәарц иҭахызар, иахьа уажәраанӡа ирҳәон, изырымҳәои? Апроблема аенергетика иадҳәало иҟоуижьҭеи иҵуеи? Убри аҟынтәи ҳхы ҳамжьап, ауаа ҳамжьап, аиаша иабаҳҳәар ҳәа еиӷьуп. Иҭабуп аамҭа ԥшааны сызҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Иҭабуп даараӡа, иҭабуп, абзиара шәзаала.